Tb'anil qlixje te tkyaqil, te kyey ayiqiy luqiy nchi ka'yin, ex kchib'ila te qlixje lun. Te amb'il lun, mo te q'ij lun, ma jaw npa'n jun amb'il tu'ntla qximen ti'jo qchwinqil awo o qo nimen ti' Qajaw Jesucristo. Te tnejel toj Apocalipsis capítulo 2 ex versículo 7. Ntq'ma'n Tyol qMan Dios kyjalun: Ankye at tẍkyin, in tok tb'i'ntzjo a ntq'ma'n Xewb'aj Xjal, o Xewb'aj Xjan, perdón, te nimil. Entonces, ankye at tẍkyin, in tok tb'i'n ajo yol a ntq'ma'n Xewb'aj Xjan kye nimil. Tu'npetzin, qa at tey tẍkyin, ex qa o nimen te, o nimil te ti'j Jesucristo, b'i'nktzinji Tyol Dios lun te tey ex te wey. Ewa, at kab' xjel tza qanin wey. Tnejel xjel: ¿Tze'n, ti'tzin taq'en tu'n a noq n-u'jin ti'j Tyol Dios n-el q'ij? chi te tza qanin. Bueno, nya'la tiqu'n tza qanin te xjel lun, b'ala qa kyixk'ojin ch'in Tyol Dios ex ewa. Me mina tetz, mi n-el wen q'ij tu'n wu'jin Tyol Dios, qu'n ex at we waq'en. Noqtzun tu'ntzjo, ilx ti'j njaw npa'n we jun amb'il tu'n wu'jin, tu'n nxpich'in ex tu'n nxnaq'tzan wib'e ti' Tyol Dios. Qu'n ajo Tyol Dios ntzaj xmoxin qe, ntzaj q'onte tumel qe, ex atku maj nqo tzaj tkawin. Tu'ntzun ilx ti'j njaw npa'n we amb'il tu'n wu'jin ti'j Tyol Dios, ex también at nb'is kyi'j ite' toj wanmin, tze'ntzun tu'n qmojin qib', tu'n tel qnik' te tajb'il Dios toj qchwinqil. Tkab' xjel tza qanin: ¿Ti'tzinle ch'in aku kub' qb'inchin tu'n casi ma qo jpet tujen? Bueno, nimle te qaq'an aku kub' qb'inchin. Me a jun qaq'an aku kub' qb'inchin, tu'n qu'jin, tu'n qximen, tu'n qxnaq'tzan qib' ti'j Tyol Dios, qu'n ajo Tyol Dios aku tzaj q'uqb'ante qk'u'j, mayormente toj a jni' nul kanin toj qchwinqil. Tu'ntzuntzjo te amb'il lun, ma kub' nb'isin tu'n qximen ch'in ti'jjo Tyol Dios, a nknet qu'n toj Apocalipsis capítulo 2. Ajo yol lun tzaj q'ma'n te Juan tu'n tkub' ttz'ib'in, tu'n t-xi smet kye qe nimil ite' tzma Éfeso. Ajo Tyol Dios lun también kyolil te qe. ¿Tiqu'nil? Qu'n tu'n nim tzaj xnaq'tzan. Jwe' xnaq'tzb'il o xnaq'tzil ti'j te qlixje lun. Tnejel, ojtzqi'n tkyaqil qb'inchb'en tu'n qMan Dios. Tkab', ojtzqi'n tu'n Dios ankye wen o b'ant tu'n jun ch'uq nimil, ex toxin, ankye nya b'a'n a tky'e Dios ti'j, a nb'ant tu'n jun ch'uq nimil. Tkyajin, atzin a nkub'san Dios twutz te qe tu'n tajtz ti' qanmin, tu'n qmeltz'aj tuk'a, ex atzinjo tjwe'yin, ajo o tzaj ttziyin Dios te kye aye nimil a chi we'b'il toj kynimb'il. Bien. Entonces, noqxix kye, chi Apocalipsis capítulo 2 kyjalun, toj versículo 2: Wojtzqi'nji'y tkyaqiljo kyb'inchb'en. Wojtzqi'nji'y tkyaqiljo kyb'inchb'en. Atzun te tnejeljo tu'n qximen ti'j awo nimil qo. Ojtzqi'n jni' qb'inchb'en tu'n qMan Dios. Ojtzqi'n tkyaqil tojil ttxolil, mix a'l jun aku tz'ewit twutz qMan Dios. Qala' tkyaqiljo qb'inchb'en, tkyaqil b'i'n te tu'n Dios, twutz Dios ta' te, xb'iq ta' te twutz Dios, spik'le ta'. Nti' jun ti' a qo chitli kyjalun: nyapela la tz'el nqanil ti'jo lo, o nyapela la tz'iwla lo, qala' ojtzqi'n tkyaqil kyb'inchb'en wu'n, chitzin te Diosjo. A tnejeltzjo. Ora a tkab'tzjo, tkyaqiljo a b'a'n a nb'ant qu'n twutz Dios, ojtzqi'n te tu'n Dios. Lun jun yek'b'il xi q'ma'n kye nimil te aj Éfeso, chi Dios kyjalun: Ojtzqi'n tkyaqil kyb'inchb'en wu'nch. Tnejel, a kyaq'b'en a kujxix, o sea, kujxix nchi aq'nin kye'y. Tkab', ma chi we'xixa toj kynimb'il twutz tkyaqiljo a nya b'a'n ma tzul kanin toj kychwinqilach. Ex toxin, ex ojtzqi'n wu'n qa ma txi kyq'o'n amb'il, ex ojtzqi'n wu'n qa mina ma txi kyq'o'n amb'il kye aye' nya wen qe, a ma tz'ok kyq'o'n kyib' te nsanjel, me te txi kyaq'nen tze'ntzin t-xilni kynimb'il, antza s-el kynik'e kye qa nya twutzx nsanjelqi'y. ex qa sb'ulqe xjal antzan. Atzan xi q'ma'n te kye nimel ojtxe te tnejel chi, kas nchi aq'ni kye wen, kuj to waq'an, tzunx chi aq'ni xe wen. Atzan tkab', ex la qa ma tzul nya b'a'n kyi'j, kas nchi we' kye to kynimb'il chi xi q'ma'n. Ante toxin xi q'ma'n. Ite' junjun xjal ma chi ul kyxol xnaq'tzil ti' Tyol Dios. Atzan qb'i'y chi chi, apóstoles qoqe chi chi. Pero atzan te xokten xpich'il te ja'n, aye' xjal lun noq sb'ulqe. Atzan kyxnaq'tzb'il a nchi q'on kye'y, kas noq tu'n kykub' sb'u'n kyu'n. Tu'n ttzaj qna'n ch'in ti'j jalun, ikypan tetzjo atoj qq'ijil ja'n. Ite' xjal nok kyq'o'n kyib' te q'mal Tyol Dios. Ma yolin Dios wuk'iy chama'y. Tza yolin Dios wey ew. O ma lux te Dios ma tq'ma, lux sa tq'o'n to nwitzik'e. Me twutxpela tzunxpela yolin Dios a tze'nkux yolin ojtxe? Mina. Ja'tzin nyolin te Dios ja'na toj tu'jil Tyol. Pero atzin xjal tzja'n, kye lu'x ma tzaj q'ma'n we, kye lu'x ma tzaj q'ma'n we, me noq nja' kyxkantzan, mo al tq'ajq'ojil qwi'la a nxi kyb'i'n. To iktzin te xi q'ma'n kye nimel ojtxe. Te tnejel, tzunxix chi aq'nin kye wen, tokxix til waq'an kyu'n. Ex la qa ma tzul kye nya b'a'n kyi'j, ma chi we' kye toj kynimb'il. Ex juntl, ma tz'el kyklo'n kye kyib' kye xjal a nchi sb'un, chitzin te xi q'ma'n. Me nya o'kx, toj versículo 3, ex ma txi kykujsin kyk'u'j tu'n nim ma tzik'x kyu'n tu'n npaja. Bueno, aye nimel ojtxe, nim s-ik'x kyu'n noq tu'n tpaj kynimb'il. Ma chi ik'in, ma chi jaw lajo'n, ma chi kub' b'yo'n, ma chi kux jpu'n toj tja wix, tiqu'n noq tu'n paj q'umante Tyol Dios, pero ma tzik'x te antzin kyu'n, chitzin te Dios, xi tq'ma'n ja'n kye nimel, ma tzik'x kyu'n. Además dice, este, pues, ma ten kye kypasens, ex atzin kyaq'en a nkub' kyb'inchin, kas tuk' kyk'u'jb'il nkub' kyb'inchinji'y kyaq'en, mix a'l jun kye ma kunumj, chitzin te xi q'ma'n. Ya tojtzin te versículo, este, versículo 6 dice, ex n-el kyi'jnji'y xnaq'tzb'il a nkyq'o'n aj nicolaítas, a tze'nkux jawe' a n-el wik'in a nk'e'y ti'j, chitzin te Dios. Tzun tzalaj te Dios ti' kyi'jo nimel antzin. Tiqu'n? Te tnejel, tzunxix chi aq'na to taq'an Dios. Tkab', mina ma chi kunumj to kynimb'il, ma tzik'x nya b'a'n kyu'n. Toxin, ma tz'el kyklo'n kyib' kye qa aye' xnaq'tzil a nok kyq'o'ntaq kyib' te yolil Tyol Dios, me sb'ulqetaq. Nimx ma tzik'x toj kychwinqlach, nimx. Pero ma ten kypasens, ma qe kyk'u'j, ma kub' kyb'inchin taq'an Dios, ex mix a'l jun ma tzanumj, qala' hasta que ma tz'el kyi'jla aye' a jun ch'uq xjal aj nicolaítas kyb'ich. Ti'taqtzin nya b'a'n b'ant kyu'n xjal lu aye' aj nicolaítas? Pues aye' xjal lu iktaq kymod tze'nku tmod Balaam ojtxo. Ti' tzaj b'ant tu'n Balaam? Pues tajtaq Balaam tu'n t-xi tqan nya b'a'n tib'aj tnam, tib'aj ttanm Dios. Tajtaq Balaam, este, tu'n ttzaj ttzyu'n oyaj toj tq'ob' Balac, como xi tq'ma'n Balac te Balaam kyjalu'n, k'a txi nq'o'n tq'inmila, k'a txi nq'o'n tpwaqa, me b'inchintzin te xtalb'il, noqitla aku kub' tq'on nya b'a'n tib'aj ttanm Dios. To iktaqtzin te toj tiempo ojtxo, ite'taq xjal, casi noq tu'n kytzeq ti' pwaq, nkub' kyb'inchin jun nya b'a'n. Noq tu'n kytzeq ti' q'inmil, pues nkub' kyb'inchitaq jun nya b'a'n tib'aj jun xjal. Me chjonte qe kye chin te Dios ja'n, nchi ik'in kye kyi'j kye xjal antzan. Ex ikx jawe chi Dios, min chin tzalaj we kye xjal antzan. Juntltaq wiq kychwinqil nicolaítas, atzin yol libertinaje. Titzin te libertinaje? Jo atza casi libre qo noq ti' tzul toj qk'u'j. Es una libertad total. Awo qo q'malte ti' k'wel qb'inchin, awo qo q'malte qa ma qo'x, qa ma qo'x te chi, ma qo'x, o sea, awo wen te qe, wen te qe. Tb'anilx te qe, pero tuj twutz Dios nya tb'anil. Ik te, cuando tex qo niman ti'j Qajaw Jesucristo, b'e'x qo tzaqpaj. Pero ajo tzaqpib'l lu'n, nya tel ja a tu'n qxi' b'inchil te noq tze'n qaj. Tze'nku tq'ma'n te Pablo kyjalu'n: Todo me es lícito, pero no todo conviene. Bueno, twutzx te, keb'al nxi' we' b'inchil te chi, pero te chi, nti' jun te a tb'anil ktaq'al toj nchwinqil. Keb'al nxi' we' b'inchil te chi, keb'al. Pero atpele ktaq'al toj nchwinqil, attzintz noq tu'n jun nya b'a'n. Entonces, mi chin ktzi b'inchil te porque ktaq'al jun nya b'a'n toj nchwinqil. Me ayetzin kye xjal tzin nicolaítas. Casi nti' kye nkub' kyb'isin. Wen xtaq' kye mo nya wen, noq n-ok kyu'n, hay una libertad total toj kychwinqil qe xjal antza'n. Me ante Dios tq'ma'n kye qe nimal te Éfeso: Nchin tzalaj we' kyi'j, porque mi kxi kye kyxim. Chitzin te xi q'ma'n ja'n. Entonces, atzin tkab' xnaq'tzb'il jo nqo ximin ti'j te amb'il lu'n, te tnejel: Wojtzqi'n we' kyb'inchb'en, chi Dios, ex ax yol jo te qe ja'n. Ojtzqi'n te Dios qchwinqil ex qb'inchb'en tu'n, mix a'l jun aku tzaqpaj ex aku tz'ewit twutz Qman Dios. Tkab', no sé tze'n ta' te tchwinqil ay iglesia, ay nimb'il, no sé qa n-aq'nan te toj taq'un Dios tze'nku kye xjal ojtxe. Mo tzun qa ma we' te toj tnimb'il te saj nya b'a'n mo o kub' tolpaj, no lo sabemos, o'kx xi il te, ok ttzaqpi'n tnimb'il, o kub' qey. A lo mejor o txi tq'o'n te tẍkin b'ilte a xnaq'tzb'il a nya b'a'n, a nkyyolin junjun me nya twutzx. De repente, aj ttzaj ch'in nya b'a'n te chwinqil, ya b'e'x npon q'uqtzaj, ya nti'l ntzaj tna'n ti'j tnimb'il, min nten te tpasens. Ex atzun jo a taq'un Dios nkub' tb'inchin, at ku maj noqx tuk'ix tu'n, at ku maj nchyo'n tanmin tu'n, yajx kanin juntl aq'nal. At ku maj en ja tiky'in, porque o'kx te xkanin b'inchil aq'untl toj taq'un Qman Dios te tnejel, aqe ayetzin kye txqantl yaj chi kanin kye o mi chi kanin kye. Te aq'untl antza'n nkub' tb'inchin, tuk'a tyab' twi'y mo tuk'a chyo'n tanmin nya b'a'n. Me mente xi q'ma'n kye nimal ojtxe, qa sa a kyaq'b'an nchi kub' kyb'inchin tuk'a tkyaqil kyk'u'jb'il, tuk'a tkyaqil kyanmin, chitzin xi q'ma'n. Y no sé tze'n ta' te tximle ti'j jni' nb'aj b'ant kyu'n xjal, mo tzula qa tzunx tze'jx, mo b'e'x njaw chyo'n te tanmi tu'n a til kye xjal nb'ant kyu'n. Toj chwinqil Lot, por ejemplo, toj Sodoma y Gomorra. Dice que antza ta'taq Lot Sodoma y Gomorra. Pero tzunx n-ok chyo'ntaq te Lot te aj toj tka'yin Lot. Casi nti' kye xjal tchewil Dios kyi'j. Casi ma b'aj, ma b'aj kyxo'n kye xjal kyib' toj nya b'a'n, nti' kye xjal nkub' kyb'isin qa taj Dios qa ti' nkub' kyb'incha mo minaj, me tzunx tzun n-ok chyo'ntaq te Lot te. No sé tze'n tel ijana lo, mo tzula qa tzunx tze'jx te ti'j nya b'a'n nb'aj b'ant kyu'n xjal, mo aku te nxi'y. En vez tu'n ttzaj xob'tzin tib' te Dios, tu'n ttzaj tchewil Dios ti'j. Entonces, atzun xi tq'ma'n Dios jik te tetzin te iglesia de Éfeso. Tzunx chi aq'nin kye kuj wen. Nimx kye ma tziky'x kyu'n ex ma chi we' kye toj kynimb'ila. N-el kyklo'n kye kyib' kye qa aloq nchi sb'un. Ma tziky'x kye kyu'n noq tu'n npaja. Ma ten kye kypasens. Ax kye kyk'u'jb'il. Ex mix a'l jun kye matla tzaj xob' o matla kub' numj tu'n tpaj lo, chitzintz. Pero ahora toxintzintz ja'n, noqtzun tu'ntzjo, chitzin te Dios ja'n, noqtzun tu'ntzjo, at pon jun kyetza kyky'i nwutza. At pon jun wetza min nchin tzalaj ti'j, chitzin te Dios ja'n. Por eso, ajo ttítulo ta la enseñanza lo, Un tiempo de reflexión para la iglesia. De repente, wen oto'y toj qwutz, pero de repente, noq tu'n min kub' qxim, ¿será que wen pele intini? Por eso, qo ximin. Porque chi Dios kyjalu'n te iglesia de Éfeso: Lux kye kyaq'an, ma chi we' kye toj kynimb'il, mi ma chi tzanumj kye, mi ma txi kyq'o'n kye kyib' kye qe xjal sb'ul, ma ten kye kypasens, ma chi we' kye toj kynimb'il. Pero sno at jun kyetz kyky'i, a na'n tb'ant kyu'n. ¿Ankyetz? Bueno, atzun knet jun ja'n tojtzun te versículo 4, a chi kyjalu'n ka: Me at jun kyila nwutza ch, cheb'e xkyij kytzaqpi'nji'y kyk'u'jb'ila wi'ja, ex kyxoliliy a attaq ojtxe, tej txi kynimanji'y ayi'n ch. Tze'n ma kyij kytzaqpi'nji'y kyk'u'jb'il, ante toj kastiy, has dejado tu primer amor. Akux te tmuj tze'nku njaw yolin jun txin tuk'a jun q'a. Ajtzin kyjaw yolin tnejel. Casi noqtla aku b'ant tu'n kymajel lo más pronto posible. Noqtla aku b'ant tu'ntl majx ite' junx. Casi mi lay chi pa'yit qu'n, casi, casi kchi b'ajx tu'n tok kyka'yin kyib', porque ax kyk'u'jb'il kyxol. Aj chjaw majeku, casi mi la chi k'ojpajx, junx nchi b'et, chle'n kyib', nchi ma'tzin, casi iky tze'n qe tal pich', bien chle'nx kyib', junto ax kyk'u'jb'il. Pero te s-ul tnejel k'wal, s-ul tkab' k'wal, ya nti'ltaq yol a nxi q'met kyjalu'n, ay, sin, ax te twutza, ektza ax te ay nchwejiy, ya nti'ltaq yol antza, ya ma tzaj xb'aj a tej kyk'u'jb'il xjal. Ankye ma b'aj kyi' ja'n, chitzin te Dios kye niml. Ate' xi nimanku kye, ek tzen noqit la ak b'ant a majx ite' kye wuk'iy, lu qe nchi b'in yol, lu qe nchi yolin wuk'iy, ektza ax te kytzaljb'ila tu'n kyul nk'atza, tu'n kyul wuk'iy, chitzin te Dios, me ante ja'natz, ma chi tzaj chewxa, ma chi xi' xb'ajxa, ya nti'l kye kyk'u'jb'il wi'je, ex nti' kyk'u'jb'il kyxoliliy. Anj jun kye kypajtz ja'n nwutza, chitzin te Dios, xi tq'ma'n kye qe niml. Y a veces iky nb'aj qxol, atkux junjun maj casi atzux qo tze'j, at qmujb'il qib', nqo b'itzin te Dios, at qq'olb'il qib', nqo mojin qib', pero aj ttzaj jun nya b'a'n, ese b'e' nqo tzaj xb'aj toj qnimb'il, ya después noq qq'ojin qib', nqo yasin, nqo iqin yol, este nkub' qb'antzin jun quk'a, mi nqo'x xmoxilte, noq nqo jax we' ti'j, noq nqo kten iqil yol, na'k tzaj ma b'ant xnaj qe qu'n, noq nqo'x we' chitil yol tu'ntzin ttzaj xb'aj jun oto' te toj nimb'il ikyjo. Me ataqtzin te ojtxe chi, ate' xi nimanxix kye wen, ektza ax kye kyk'u'jb'il kyib' kyxoliliy, este kyk'u'jb'il wi'je, chitzin te Dios, pero ankye ma b'aj kyetz ja'n, ma chi tzaj xb'ajiy, ma kye kytzaqpi'njiy kychwinqil anetza a attaq kyk'u'jb'il. Y ch'im ikytzle, ch'im iky te ma b'aj ja'n toj tchwinqil nimb'il. Tze'n tten, tze'nku nkub' qyolin kyjalu'n. Ate' ojtxe chi, te s-ok kuxix te nimb'il, ikytzin ma chi b'aj b'et kye niml tu'n kyqan, tu'n kyb'aj xi' naqchaq nchi b'et, ex aj kymeltz'aj puro qniky' nchi meltz'aj. Tu'n kyqan, iqin tal kywa ti' kyqul, y a veces nti' wab'j. Ante ja'n, lu te ja, ja nku na'y tb'i Dios tok naqaku, pero yaj nchi kanik hermano, at min kanik, nti' tiempo wi'je, es que toj qniky' n-ok culto, es que ax te che'w, es ax te watl. ¿Tiqu'n? Porque nti' qk'u'jb'il ti'j Dios. Pero me noqitlo jun q'a ma tpon tk'u'j ti' jun txin, esen tganx ti' txin wen, esen lu txin at naqchaq, esen nxi'ku teq'an, ex la qa toj qniky'in, ex la qa ite' tx'yan, ex la qa at xob'jil, pero como ax tk'u'jb'il q'atz ti' txin, ma txi'x txin, ikyx te txin, ex la qa nswetx txin, noq tu'n aj tetz naj jun rat, pero como tu'n at tk'u'jb'il ti' q'a, ya sinkun ntatijiy, ya sinkun nnanijiy, como tu'n ax nk'u'jb'ile ti'j q'a. Ikytaqtzin te' te xi niman kye ojtxe, me ante ja'n, a kye kyaj noqit akpon aq'b'aj kyja'y, pero ni pon aq'b'ajtz kyja'y, chi Dios, nti' tiempo, nti' amb'il. Ankye ma b'aj kye ja'n, chitzin te' xi q'ma'n ja'n te kye qe niml te Éfeso. Pero at jun wetz nxjel te qe a lu qo nqo ka'yin, nqo b'in. ¿Titzlu qu'n tzaj xb'aj jun xjal toj tnimb'il, o titzlu qu'n n-el tk'u'jb'il jun niml ti' Dios ex kyxolil? Bueno, nimx te tzaq'b'il ti'j jun xjel lu'n, pero at jun we' Tyol Dios xkux wu'n nxamay. ¿Tiqu'n kchi tzaj xb'aj xjal toj kynimb'il, especialmente atoj ajni' qq'ijil ja'nach? Bueno, qb'inkutzintz toj Mateo capítulo 24, versículo 3. Tu'n tkupin b'aj tzmax kub', pero b'in ktzin kxel wu'jin, chi kyjalu'n: Tej tkub' qe Jesús, b'e'x o xi laq'e'y tk'atz qjunalxa, exsin xi qqanin te Jesús kyjalu'n: Qajaw, q'mantzin qe'y, ¿jtojtzila b'a'n tb'ajjo ikyjo, ex titzila techil kqla'b'ila qa ch'ixtaq tula, ex qa ch'ixtaq tjapin b'aj tkyaqil twutz tx'otx'? Ante xjel xi kyqanin te Jesús. ¿Titzin techil kqla'b'ila, qa'tzin k-ela qniky'a te, qa ch'ixtaq tula, ex qa ch'ixtaq tjapin b'aj tkyaqil twutz tx'otx'? ¿Titzin k-ela qniky'a te? ¿Ti te Jesús xi tq'ma'n? Chi te Jesús kyjalu'n. Tzajtzin tq'ma'n Jesús kyjalu'n: Kyka'yink kyib'a, tu'ntzin mix a'l jun kub' sb'u'n kye'y. Qu'n ma nintx te tzul ti'j nb'i'y, ex kyq'ma'b'il kyjalu'n: Ayin we' Crist, chi chkula. Ex ma nintx xjal k'wel kysb'u'n, tu'n kyxi lipe kyi'j. Aj tok kyb'i'n tq'ajq'ojel q'oj, ex aj tb'aj tok q'oj kyojile jni' ma nmaq tnam naqchaq, mi chi tzaj xob'a, qu'n ikytzin ilx ti'j tu'n tb'ajjo ikyjo. Me na'mxtaq tpon q'ij tu'n tjapin b'aj tkyaqiljo lu'n, il ti'j tu'n tok q'oj kyojile junjun ch'uq xjal, ex kyojile junjun matij tnam, ex tzul wa'yaj, ex tzul jni' yab'il, ex tzul kyaqnajnab' a noq ja'chaqku. ¿Nyapela iky nb'aj ja'n, xjal? Lutzin a yab'il a lu nxi qb'i'n. At naqtzin tqanil ma tz'el kyjalu'n, nya noq yab'ilx ite'. Qala' ate' jun tij tnam, tajtzin tzja'n tu'n tkub' juntl ma tij tnam tu'n, kasi q'ojtzin tzja'n, q'oj. Noqtzin tu'n nya tuk'a taq'al kyq'ob'tz, a tze'nku tuk'a arma. Qalatzin yab'iltzin tzja'n, ma tz'ok kyu'n xjal, tu'n kyyuch'in xjal, tu'n kyq'ojin xjal kyib'. Ayetzin ma tij tnam kjawil kymoch'in kyib'. Pero kb'ajel te' antzin chitzin Tyol Dios. Ex ajo lu'n dice, tzul wa'yaj. Qu'n nya ma ja tlajo'n xjaltz tib' ja'n. Axte qa ila'ku q'ij xqo jpet. Mi qo'x aq'nal, mi qo'x k'ayil, antza ja' n-el jun tal twi' liwr qatz'an, antza n-el tal twi' qixi'n. Qu'n nya wa'yajtz tzul. Na'l kub' t-ximan tejiy lu, wa'yaj te tq'i'n tu'njo lu lo. Por lo menos ayin nti' at nk'axjile. Antza n-el tal twi' nsqale, twi' tal nwiche. Ex atzin ja'n nti' amb'il we'y tu'n nxi'y. Qatzin qa ma chin ktz'i', pero ataq tu'n nmeltz'aj li we'y jun, qa mi'n chi jawil tzyu'n. Entonces, a nkyq'ma'n xjaltzin ja'n, aye kye q'ine chi jawil, aye kye meb'a. Chi kyjel toj meb'ayil. Me nya o'kx kye meb'a. Qala' tzul te wa'yaj toj tkyaqil twutz tx'otx'. Y luego dice, ktzajel jni' kyaqnajnab'. Bueno, li xje'l s-el tqanil, ma tzaj kyaqnajnab' toj jun tnam, k'lul tx'otx'. Pero también dice, tzul yab'il. ¿O nya yab'iltz jlu nb'et tzja'n? ¿Nya yab'iltz jlu ma tz'ok sjpunqe toj ja? Pero tzul te anetzin chi. Me tkyaqiljo kb'ajel ikyjoch, iktzin tze'nku tnejel tcho'n tk'u'j jun qya tuk'a tal. Bueno, o'kxla qya ak tz'el kynik' tejo lu'n, okla k'el txi qnik' te awo ichaq, awo at qxu'j, ¿verdad? Ntzunx t'i'n nnan, ay Dios, es n-ax te nk'u'j, es ya nti'l taj wab'j ntzana'y ti'j, porque kyixk'oj. Entonces, aj tok kyb'i'n ji lu'nch, iktzin tze'nku tcho'n tk'u'j, tnejel tcho'n tk'u'j jun nan, nya tzul te ne'x ja'nku, pero sí ma tzaj tnejel tcho'n. ¿Qué significa eso? Ch'ix tul Jesucristo. Ch'ix tul. Lu señales, lu ma tyek'a. Ja kytzyu'n xjal kyib', tzul yab'il, tzul wa'yaj, tzul kyaqnajnab'. Dice, qu'n ex che xel xo'n toj kyq'ob' kawil, tu'n kyb'aj jub'chi'n kyu'n. Ex okpe chi k'wel b'yo'n junjun kye kyu'n. Ex kykyaqil xjal kchi el iky'in kye tu'n npaja. Nimx tejo Tyol Dios lu, ktaq'al toj la gran tribulación, chjonte Tat, mi qo ik' qe toj la gran tribulación. Pero at kyinchaq ja' a ntaq'tz qi'j. Lu'tzintle ew te tex nq'ma'n a ti'jjo yol idolatría. Bueno, at jun te b'e'x jaw tik'in. Ex at jun te xi tq'o'n amb'il te tajaw il, o'kx tojjo ja' jaxa video, b'e'x ex ti'n, b'e'x el t-eliminaran, porque tk'e' b'in ti' twutzx. Dice, ex kykyaqil xjal kchi elel iky'in kye' tu'n npaja. Pero aqe tzmaqet Tyol Dios tu'n xjal. En caso de Pablo y Silas, nya b'e'x i ku'x prowtz toj cárcel tu'n tpaj q'umet Tyol Dios. ¿Ora b'e'x xi kytzaqpi'n Pablo tu'n kyq'ma'nt Tyol Dios tej kyku'x toj tja wix? Mina. Chi Tyol Dios, noqxpe kyja' i xe' kye quk' b'itzel. Noqxpe kyja' i jaw na'n kye quk' Dios. Hasta que tzaj jun kyaqnajnab'. B'e'x b'aj xob' kye jni' pres. Hasta majkexjo xq'uqil b'e'x naj kynab'l. Qu'n male chi oq pres chi, chitzin te' xq'uqil pres. Hasta aku te xq'uqil pres b'e'x jaw niman. Nlay maqet te Tyol Dios, ni porque at jun taj tu'n tok maqon te Tyol Dios, nlay maqet, ni porque qul ik'in, nlay kyij qtzaqpi'n tu'n tq'ma'nt Tyol Dios. Kyojjo q'ij anetzin chi, nimx te kjel ttzaqpi'n tnimb'il, mire, nimx te kjel ttzaqpi'n tnimb'il. Ex kb'ajel kyik'in kyib', ex kchi b'aj okel meltz'aj kyi'jx, at tetz k-okel en contra. Me qa noq gan, me qa awxpin qe nya toj ttxol oto'y, kchi b'aj okel meltz'aj kyi'jx, ex kchi b'aj okel meltz'aj kyi'jx. Ex chi ul xjal sb'ul, a kb'aj okel kyq'o'n kyib' qa chq'o'nqe tu'n Dios, ex nimx xjal k'wel kysb'u'n. Mire, chi ul xjal yolel Tyol Dios, kok kyq'o'n kyib' qa chq'o'nqe tu'n Dios, ex nimx xjal k'wel kysb'u'n. Loqo we' nchin u'jin, loqo we' nchin ka'yin ti'j nb'aj kyq'o'n xjal toj internet. At naq te xjal ja' ma jaw tma'n kyjalu'n, ma yolin Dios wuk'iy chi ma'y. Mi chi xob' kye te yab'il. Kykyimil te yab'il lu'n chi tzin Dios. Me nta' lu yab'il tzlu atx. A plo Dios xsb'un, mina, ax xjal xja xkansin te antza tq'ma'n. Me til tzil taj xjal tu'n, mo tzlaqa tu'n tkamb'itz tpwaq ti'j. Mo no sé ti t-xim xjal, o ma txi tq'o'n xjal tib' toj tq'ob' tajaw il, tu'n tkub' sb'et tzin te xjal tzja'n. Mire, inte qu'n, ja'ku kolin te Dios qi'j, ja'ku. At te Dios tipin, at te Dios tipin. Pero mix a'l b'il te. Tiqu'n ma tzaj, ma ttziyin Dios jyab'il tu'n tul lu'n, ex mix a'l b'il te. Alkye q'ij ja'n k'elel ti'n te Dios jyab'il? Antey tu'n tokx toj twi', aj tel te yab'il lu'n, nya a te vacuna, nya a te ajq'anel, nya a te nejenel, nya ayi kyeq'in, a te Dios k'wel q'onte ttxolil ja'lo, me ajxi tpon kanin te Dios tq'ijil. Mi kxitetzin kyq'ma'n a junjun ja'n, kye ja'n k'wel b'yet te yab'il en el nombre de Jesús, kxel n-ordenar ja yab'il kux tex. At tzin te xjal tpoder? At tzin te xjal tpoder? En mi caso, nti' we' npoder. O'kx at tpoder ja tokx toj kya'j. Pero ayetzin xjal tzja'n chi ul sb'ul. Kux chi b'ajxi tza chin nb'ant te milagro antza. Kux txi kyi'n kyib', ax milagro nb'ant tza chin. Mix a'l jun te xjal kb'antl milagro tu'n. O'kx te Dios aku b'ant tu'n. Pero nim tzin xjal ma tzul sb'ul, kuj chi naj teji'y xi tq'o'n chi kin, nkuke sb'u'n kywi', me iktzin kb'ajil jachi. Noq tu'n tpajjo ikyjo chi. Ex tu'n nimku il kb'antel, nim xjal k'elel tq'aq'b'il tk'u'j ti'j juntl. Me ankye te kwe'b'il xix wen ajxi tpon tq'ijil, apen te kkletel jo chi tyol qMan Dios. Ay, kye wa'lqa tzachew te lu'n toq nimal tu'n. Nta'tzin Dios tzja'n. Tze'nku kyq'ma'n te xjal ojtxe chi. Nta'tzin kyDios, in tul kyDios tzja'n klol kye'y, chi chitzin xjal. Hermanos, awo nimal qo. Yo creo que at te Dios nt-ximan tuk'ul lo. Nxmoxin qi'j, tu'n tajtz ti' qanmi, tu'n txi' qreconocer qpaj twutz. Tze'nku tlo jun k'wal, ma jaw twutz ttata, ma jaw twutz tnana. Tzajtzin te mamb'aj ja'n, ex nktzmaxin k'ajtz we' ti wanma, qa ma kub' meje qanil najsb'il til nwutza. Ajtzin tkanan te k'wal tzja'n, qanil najsb'il til. Naka jun che'w ma txi q'o'n ti wanma ja'n, ma jatz tpa'n q'an til. Bueno, nchmojet petzin tzja'n, tiqu'n porque ma tzul qanil najsb'il til. Xjal kunajtzin te, yajtzin te mamb'aj tokx toj kya'j, mipel ntzaj ch'in te tyajb'il twi', ti'xtzin nb'ant qu'n mayormente awo nimal qo. Por eso atzin nxi q'ma'n tetzin te iglesia de Éfeso ojtxe, ojtzqi'n kye kyb'inchb'in wu'n. Loqe kye nchi aq'nan, loqe kye wa'lqa, ma tz'el kyklo'n kye kyib' kye sb'ul, mi ma chi kub' numj kye toj kynimb'ila, at kye kypasens. Mina ma kytzaqpi'n. Al contrario, ma che'l kyik'in kye aye xjal at il nb'ant kyu'n, ma tz'el kypa'n kyib' ti'j, apentetz chi Dios. Me noqtzin tu'n, at jun kyetz kypaj ja'n, ma kytzaqpi'nji'y kyk'u'jb'ila wi'ja, ex kyk'u'jb'ila kyxola. B'aj kyik'in kye kyib', b'aj kyq'ojin kye kyib'. Atza ayin, casi mi nchin tzaj kyna'l, mi nchin tzaj kyna'l. Nti' amb'il chi chitzinji'y, has dejado tu primer amor. Nakaj nti' wajb'en tey. Nakaj ti' tib'x n-anq'iniy, nakaj ti' tib'x at tchwinqila. Nti' tk'u'jb'il wi'j, chi Dios. Ora tkyajintzin tzja'n ch'ix tkub' b'aj. Toj versículo 5, toj Apocalipsis, ntzaj tq'ma'n tzja'n ti'tzin kxi q'ma'n tzja'n tetzin te iglesia tu'n ti' tb'antz tu'n, toj versículo 5 chitzin kyjalu'n: Tu'npetzin, kyna'nkutzin ja'tzin xkytzaqpi'nji'y kynimb'ila, a attaq te tnejel, tkab', kutajtz ti' kyanmi'n, ex kymeltz'intz kyib'a wuk'iy, ex ntons ja'n kyb'inchinku'y tze'nkuxjo s-ok kyu'n te tnejel. Tu'npetzin, qo ximin ch'in qe ti'j ja'n awo nimil qo. Nimiltzin te, nimil qen, a bien. Wa'ltzin te toj tnimb'ila, tzuntzin ajb'en te toj taq'un Dios. O kub' qe te toj tnimb'ila, o tzaj b'aqchaj te ti'jxi. At tey libertad toj tchwinqla, casi noq ti' tzul toj tnab'la, txiy tzechin, txiy tzechin, casi iktzan maj tzb'ok tib' tze'n jun ne'x, casi qa maj ch'akan twat toj twi', mo qa maj txjo'n tq'ob' mi, casi noq n-ok ktu'n. Qa ikji chi Dios, o xi tumel teych. Na'nkutzan ja'tzan xkye ttzaqpi'njiy tnimb'ila. Na'nkutzan jtojatzan tel tlaq'win tib'a ti' Dios. Ximankutzan ti'chaqtzan nya b'a'ntz, pues, a at toj tchwinqla, a nk'e'y ti'j, chi Dios, ximankuy. Mire, ax junjun te k'wal ximan te tchwinqlal. La txi nq'ma'n we' tey, me lux te nb'ant tu'n, me lux te nb'ant tu'n, la chin pon we' te tchwinqlal. Ex ni ala ja'n aku tzaj q'mante we'y, me lu njputz nq'mante Dios, me mapela b'anttz tu'n. Es que puede ser que ma b'ant we' wu'n, puede ser que mina, me noqtzan tu'n npaj we' tza ja'n k'wel tlank'an te ti', mo k'wel ttz'o'n te ti', mina. Qala' chi Dios, ximankuy ja'tzan xkjel ttzaqpi'njiy tnimb'ila. Ax te k'wal, ximan te tchwinqla, ay. Mi tz'ok tq'o'n te twutz ti' tpapay, ti' tmamay, porque at te k'wal kyjalu'n: Es que ate ntatiy ti'xqex. Es que ate ntatiy at tpaj, ate nnaniy at tpaj. Bueno, qa tal mutz'xa, la tz'el tnik' te, pero me qa ma ch'iya, ma chi tzqet tsentida, ximanku te tchwinqla, ay ti'ja. Tu'n tsentirkux te ja'n, aj qa ma txi tq'o'n tib'a toj b'inchj il, ex tqamisa aj si tanmi kxe'l toj najin te jumajx, tu'n tsentir kuy, lu tyol Dios nb'in ti'ja. Por eso chi Dios kjalu'n, kyna'nkutzan ja'tzan xkye kytzaqpi'nji'y kynimb'ila. Kyna'nkuy. Jtojatzan tkyejlen kytzaqpi'n kynimb'ila? Apela Dios at tpaj? Jo', atzin qu'n, tiqu'n te Dios ja'n saj tq'o'n problemiy, tiqu'n te Dios xin kyij tq'o'n toj meb'eyil? Apela Dios? Mina. Por eso chi Dios kjalu'n, kyna'nkutzan ja'tzan xkye kytzaqpi'nji. Tze'ntzan te xel txalili'y? Tze'ntzan te s-okx toj kywi'y ja'n te kylaq'in kyib'a ti'j Dios? Kyna'nkuych. Pero tkab'tzan tzja'n, ku tajtz ti' kyanmi'y. Ikule tmuj tze'nku aj tal q'a, ax xi tqanin therencia te ttata. Tata, ma chin ch'iy we' ja'n, q'ontza nherencia. Bueno, kutz, nchi tata, lu therencia lo. Pero ti' b'ant tu'n k'ul? Nxi' k'ul tk'ayin k'ul therencia. N-ul pwaq toj tq'ob' k'ul ja'n, nkux tk'u'n k'ul tpwaq toj tbols, nxi' k'ul naqchaq. Me ichaqtzan tza noq otz nxi'tz k'ayil tu'n tch'iy pwaq tu'n, qala noq xi' k'ul yuch'il tech. Xi' we' k'ul ja'n tx'ujtil. Xi' we' k'ul ja'n b'ajsal tpwaq kyuk'il noq se'til xjal. Pero atzaj te sel b'aj pwaq ja'n, sul tq'ij wa'yaj toj tnam. Xja jyon prow taq', ma ntzaj q'o'n taq', ma ka'yil kuch taq' saj q'o'n. Pero nti' tpwaq, ex nti'taq twa, ma tz'el tanmi ti'j kyk'wa' kuch, tajtaq tu'n t-xi' tk'wa'n kyk'wa' kuch, me b'e'xtaq n-ok il. Pero ti' xb'ant tu'n q'a lu lo? Xkub' tq'o'n sentid, xku' neke b'isil, xku' t-ximan kyjalu'n: Dios, tu'n nsentid jeri we', lu qin ma chin k'ul toj chwinqil lo. Nti'taqtzun we' wab'j tja ntata, q'in we' ntata, hasta ite' we' tmos ntata. We' tmos ntat b'alqa noq min b'aj kye wab'j kyu'n, atza we' ja'n, tu'n nsentid, hasta ch'ix nkyim tu'n wa'yj, chitzun te q'a. Qu'n antza q'ma'ntzin qe. Ximkutzin ti'tzin xb'aj, ti'tzin te xpon kanan antza toj tchwinqla, a donde nti' gozo, nti' paz, nti' tzalb'ajil, noq n-oq', noq nb'isin, hasta taja tz'el ti'n tchwinqla, ma txi tolin tib'a toj q'e', ma txi lepe twutza ti'j noq ti'. Ximinkuy, chi Dios. Pero luego dice, ku tajtz ti' tanmin, ku tmeltz'aja, meltz'intz tib'a wuk'iy, chitzuntz. Ik tza'n b'ant jun tu'n q'a anetzun. O'kx te lu'n tumel ja'n, chi q'a, kchin jawil we'ks, exsin chin ajal tja ntatiy. Ajtzan nkanin kyjalu'n, kxel nq'ma'n taj, te tnejel ma chin jawa twutz Dios, pero te tkab' ma chin jawa twutza. Pero lu qin lo tat, lajxpela chin ok tq'o'n te tmosa, nchkutzinji'y aj nxi'y, chitzan te q'a. Me nya noq ku t-ximaq', iktzen jaku we'ks, ex nxi'. Ante Dios ntzaj tq'ma'n ja'n, kyna'nkuy ja'tzun sel kylaq'b'an kyib'a, kyna'nkuy ja'tzun xkye kytzaqpi'n kynimb'ila, tze'ntzin te xi pon kan toj kychwinqla, at nti' txutxjal ja' ite'y, lu qi'y nchi oq', lu nchi b'isa, kyna'nkuy, pero después ku tajtz ti' kyanmi'n, kux chi meltz'aja wuk'iy. Dice que te q'a ex meltz'ajx te, atzaj te tkanin. Na'ntaqpe tkanin tzma tja ttat, te tiwle tu'n ttat, me ntzaj corriendo ku tat chlel te, b'aj chle'n wen tu'n ttat. Aj nq'a'y lu, otaq kyim tu'n nwutza, pero lu ma jaw anq'in ja'n, así que kukx aye qi'y mos qi'y, kyb'yonkuy jun tb'anil wakx. Tu'ntzun tla tb'aj te nintz q'ij ja'n, porque aj otaq kyim, ma ja anq'in tkamaj. ¿Saben? Or chi tzaj we' te q'ij ewa, qu'n xta'ja tja jun familia. Ay, tzaj jun q'a kyjalu'n, kchin nimil we' ti' Qajaw Jesucristo. Ma tz'el we' nniky' te Tyol Dios ja'n. Mire, ante q'a sk'o'ntzen tib', kas ma kub' tb'isin kyjalu'n, nyax wen we' nten. Nti'xpu we' txil nchwinqil, a tu'n nchwinqil la q'i'n. O'kx te tumil, kchi meltz'ajel we' tuk'a Dios ja'n, kchi nimil we' ti' Jesucristo. Ay, iktzen teyin xjal. Qa nb'inkutaq te ti' Tyol Dios, nya nok nyoso'n we' ay. Qala' a te' Tyol Dios nxiq'met tey. De repente, at kula maj ncho'n tey. Pero es que te' Tyol Dios ikyje tze'nku jun martiy a npuch'nx. Pero después ja'n, tb'anx k-elel aj tel tniky' te Tyol Dios, ex aj tniman ti' Qajaw Jesucristo. Ante Dios ntq'ma'n ja'n, na'nkuy ja'x kytzaqpi'n tnimb'ila. Y luego dice, kutajtz ti' tanmin, ex kymeltz'intz kyib' wuk'i'y, il toxintz ja'n, kyb'inchinkuy tze'nkutaq ja'n n-ok kyu'n te tnejel. Quma kun yek'in xamay ti' kab'a ku'x nchin ex q'a. Pero naka ta pich qa eksin, casi mujli kyten wen me kitsin, casi ataj mi che k'ojpaj. Pero atzu xb'et q'ij te mejeb'l, mi nchi yolil, noq nchi yasin, nky'e'l we' ti'j, chi te jun, ikx nky'e'l we' ti'j, chi juntl, casi nti'x jun k'u'jb'il kyxol. Pero ante Dios taq qala, noq tla ak chi meltz'aj tze'nku tnejel taq, a casi ax kyk'u'jb'il kyib', nchi aq'n wen tuk'a tkyaqil kyanma, tzux chi tzalajx wen, a we' waj chitzin te Dios wajam. Jwe', por último. Atzin tq'ma'n toj versículo 7 chi' kyjalu'n. Ankye qe kye chi we'b'il twutz tkyaqiljo lo, kxel nq'o'n kyoklen tu'n kywa'n ti'jjo twutz tze te chwinqil, a at tk'atz Dios toj kya'j. Amén. Qa ma tziky'x kyu'n, qa ma chi we'y toj kynimb'ila, qa mix kye kytzaqpi'n kynimb'ila, qa mi se kylaq'b'in kyib'a wi'ja, qa ax kyk'u'jb'ila wi'ja, ankye qe kye chi we'b'il twutz tkyaqiljo lu, kxel nq'o'n kyoklen tu'n kywa'n ti'jjo twutz tze te chwinqil, a at tk'atz Dios toj kya'j. Nya wen xjal. Es que nya jotx te xjal kxe'l toj kya'j. Tze'nku nkyq'ma'n junjun, es que jotx tetz tk'wal Dios. Mina. O'kx kye chi okx te tk'wal Dios, aya a o chi niman ti'j Qajaw Jesucristo. Pero ti'tzan ma tz'okx tq'o'n te aju il ja'n toj kyanmi xjal, ex nimil qoqe' ti'j Jesucristo, chi chi xjalju. Pero nya noq tu'n tok te qb'i te nimb'il ti'j Jesucristo, qala' iktzen tu'n qyek'in ta', aj qa de veras o qo ok te nimb'il. Tze'nku xi kyq'ma'n xi kyjalu'n, Tata, Tata, ay, ma qo na'n qe tb'iy, ma qo q'ma'n qe tyola, ma chi ex taq'an te aju il toj kyanmi xjal qu'n ti' tb'iy, Tata. Jo, ikle te', jo, ikle te', chi Qajaw, pero nya ojtzqi'n qe' wu'n. Aya wejiy ojtzqi'n qe wu'n, ex aya wejiy nk'wal, aya a nkub' kyb'incha tajb'il Ntati'y. Pero hoy en día, nya kye xjal nkub' kyb'incha tze'nku tajb'il Dios, qala' a tze'nku kyajb'il, ex a tze'nku tajb'il juntl ntzaj q'ma'n kye, kyb'inchinku kyeji'y lo, kyb'inchinku kye, noq lipaj qe xjal, ikyx tze'n jun moẍ noq xko'n tten, noq lipaj, pero na'n tkux tu'jin toj Tyol Dios qa iky ntq'ma'n mo mi ikyx ntq'ma'n. Por eso te teyin xjalil, kxin qanin we' xjel tey, ex qa mita ttzaq'b'en. Ex qa chijiy kyjelo, mas pa b'a'n we' nten tza'n te qa chijiy, está bien. Pero atux tzun qo yolitz. O tzin niman ta ti' Qajaw Jesucristo? Tzulutla Qajaw Jesucristo ja'n. O kyimtliy tu'n yab'il lu nb'et. O jaw tutjk'u'n tway to twi'. O tzajtla jun kyaq'ijnaq tza tolpo jun ti' twi' sin kyimtlitz. Segur tzun ta'y tu'n txi'y toj kya'j tuk'a Jesucristo? O at duda to tanmi? Qa at duda to tanmi, mutxwitz twi', qo na'n Dios, ex q'manxa te Dios kyjalu'n. Qman Dios, chjonte'y tu'n tk'u'jb'ila wi'ja, tze'nku nten aj il qin twutza, ex noq tu'n tpaj wila, chin xe'la toj najan te jumajx. Me ma nb'intiy toj Tyola, qa ma chin nimen ti' tb'i Tk'wala Jesucristo, k'wel tnajsin wila, ex ktzaj tq'on chwinqil wey te jun majx. Tu'ntzun Dios te amb'il lu'n, k'wel nq'ma'n tu'n ntziy, kxel nnimen toj wanmin, qa o'kx Jesucristo xjapun twutz cruz, tu'n tkyim te nxela, ex atzun ja'n kxel nnimen kye aunque b'e'x kyim, kux maqet, me toj toxin q'ij b'e'x jatz anq'in. Najsinkuy wila, chjomela nya b'a'n tu'n nchwinqila. Ajo amb'il ja'n, nchin kub'sin nwutz tey tu'n tokxa najal toj wanmin, chin tq'onka te tk'wala, ex atzun tey k-okela te mamb'aj te we'y. Atzun kub'sil nwutzja tey, noq tumel te Tk'wala Jesucristo. Qa ma kub' tq'ma'n jiy lu'n xjal tuk'a tkyaqil tanmin, ma kleta ex ma tz'oka ja'n te tk'wal Dios. Attzun oxe yoltzun kxel nq'ma'n tey. Tnejel, kux na'n Dios, kukx na'njiy Dios. Titzun te' tu'n qna'n Dios? Atzun tu'n qyolin tuk'a Dios. Tu'n t-xi qq'ma'n titzun at toj qanmin te Dios, qa at qduda, qa nqo xob', o titzun at qi'j, qq'manx te Dios. Me tkab', qa b'a'n u'jin, jyontzun jun Tyol Dios, tu'n tu'jin ti' Tyol Dios. Qu'n aj taq' te na'l Dios, a tey nyolin tuk'a Dios, me aj taq' te u'jil Tyol Dios, a te Dios nyolintz tuk'iy. Toxin, aj teljo ajo a lu' ma qoktz jpu'n toj ja, ax jyon jun ch'uq nimil ja' tu'n t-xi'y, qu'n aj tok tuk'lin tib'a kyuk'a txqantl nimil, kch'iyila. Pero qa ma kyija ja, ktzajel chewxa tu'n nimil, kmeltz'aj jun majxl toj nya b'a'n. Atzun kxel nq'ma'n jiy tey. Ex te tey, ay o nimen, ay nimil qa qyay, qa ichin, qa ku'xin. Ximinkutzin jiy lu'n. Ti'chaqtzun te' na'n tb'ant tu'n, a tze'nku te' xi q'ma'n te iglesia de Éfeso. Wojtzqi'n we' tb'inchb'in, chi, xi q'ma'n. Tzunx aq'nin te wen, lu tey wa'l toj tnimb'ila, n-el tklo'n te tib' kye qe sb'ul, nimx te ma tzul kanun te chwinqil, pero lu tey ma we' toj tnimb'ila, at te tpasens, ex ajtzun taq'un toj waq'un, ax tk'u'jb'ila chi', ex mi ma kub' numj, ex n-el tik'ji tkyjni' nya b'a'n, ntzaj tsuqin tajaw il tey. Yajtzun te, o b'ant jlu'n tu'n, qa na'm, chitzun te Dios ikyjalu'n, at jun te til nwutza, at tey na'n tb'ant tu'n. Tu'npetzi'n, qala' na'nkutzinja kyja'tzin xkytzaqpi'n tnimb'ila, kux tajtz ti'j tanmin, meltz'intz tib' wuk'iy, ex b'inchinkuy tze'nkuxja a nb'anttaq tu'n tej xjaw kub' nimin kuy, chi'. Qa ma b'ant jlu'n tu'n, kxel nq'o'n toklen tu'n twan ti'jjo tze te chwinqil a at tk'atz Dios, chi Tyol qMan Dios. Así que, tz'ajtz ti' qanma, de repente lu tey n-oq' ja'n, o tz'el laq'on te tib' ti' Dios, lu tey n-sufrir, pero reconciliar tib' twutz Dios taj, te chin meltz'ajal we' ja'n, kchin okel we' te tey ja'n, chi kojiy te Dios. Así que, chjonte qi'y xi b'in ti' Tyol Dios, atzun ja'n qo na'l Dios. Mamb'aj tokxa toj kya'j, chjontiy tu'n Tyol ntzaj tq'on te qey. Najsinkuy qila qMan Dios. Atxla qe na'n tb'ant qu'n qMan Dios. Atxla qe na'n tjapun b'aj twi' qu'n. Dale txi qq'ma'n qe, a matzintla b'ant qetza qu'n mina Dios. At ku maj Padre, ch'in nqo tzaj chewxi, nqo tzaj numji, ch'in nqo tzaj qey toj qnimlo. O at ku maj pues o qo kyij qe. O a veces nqo aq'nin ti' taq'una me noqx tuk'axa. Noq ten tpasensa qi'ja qMan Dios. Te amb'il lu'n kxel qpa'n qila twutza, qo tmojintza qMan Dios tu'n tjapun b'aj a twi' Tyola qu'n, tu'n tten qk'u'jb'ila ti'ja ex qk'u'jb'ila qxolilay, tu'n mi b'aj qq'ojina qib'a, qala' Dios ntok qk'u'jla qib'a qMan Dios. Tze'nku nten, pues, nchin tzalaja tu'n amb'il ntzaj tq'o'n te we'y tu'n nyolin ti'j Tyola kyuk'a qxjalila qMan Dios. Atla junjun Dios nya xix b'a'n e'la te, pero yek'inka kyanmin tuk'a Xewb'aj Xjan, nya te kymalil ja nxi q'met, qala' te kywenil, tu'ntzun mi che'x qxjalila toj il qMan Dios. Axitjo Xewb'aj Xjan yolin toj kyanma, ex qetzun nimil luq nchi b'in, luq nchi ka'yin Dios, pues axitl ti' tz'ok yek'in te kyanma, mejor tu'n tajtz ti' kyanma, chi kymeltz'in kyib' tuk'iy, ex tu'n kyok xjana ajb'il te tey, porque mayormente ya ch'ix tul kanin te q'il kye nimil, aye o chi nimen ti' tb'i Tk'wala Jesucristo. Qman Dios, q'ontza qipen tu'n qwe'y toj tkyaqil, qu'n atzan qey qajb'il tu'n ttzaj qtzyu'nji'y a tzaj ttzi'n, a chiji'y kyjalu'n: Ankye te kwe'b'il toj tkyaqil ja'lo, ktzajel q'o'n toklen tu'n twa'n ti'j tze te chwinqlal, a at tk'atz Ntati'y toj kya'j, chi. Qman Dios, q'ontza qipen, qu'n anqeji'y qajb'il tu'n qpon kanen tk'atza Qman Dios. Qo kub'san qwutza tey, noq tu'n ti'j Tk'wala Qajaw Jesucristo, ax klon qi' te jumajx. Amén. Bueno, axa Dios k'wel k'iwlen te kychwinqlala, te q'ij lu ma qo nb'isen noq toj qyol tu'n tex xnaq'tzb'il, con las disculpas a los que no entienden el idioma mam, pues estoy pensando transmitir este mensaje a la gente que habla mam y entiende mam. Quizás en una próxima ocasión vamos a, pues, reflexionar sobre este tema que hemos titulado Una reflexión para la iglesia. Es una reflexión, porque hoy en día la iglesia tiene que reflexionar sobre su situación, sobre su vida delante de Dios. Ya que hay mucho tiempo de estar encerrado en casa, es momento de reflexionar. Por ejemplo, cuando Dios le decía a la iglesia de Éfeso en aquel tiempo, Dios le decía: "Yo conozco tus obras. Yo conozco tus obras", le dice Dios. Y quizás te voy a leer para que por lo menos entiendas un poquito acerca de lo que hoy hablamos con la gente que habla mam. Mire, Dios le dice a la iglesia de Éfeso en el capítulo 2 de Apocalipsis, dice: "Yo sé todo lo que tú haces. Conozco tu duro trabajo, tu constancia. Sé que no puedes soportar a los malos. También sé que has puesto a prueba a los que dicen ser apóstoles y no lo son. Y has descubierto que son mentirosos. Has sido constante y has sufrido mucho por mi causa, sin cansarte". Aquí Dios nos enseña dos cosas. Uno, que Dios conoce la vida de su iglesia. Pero dos, Dios también conoce las buenas cosas, las buenas obras que ellos habían hecho. Ellos eran constantes, eran pacientes, trabajaban duro, pues trataban la manera de dejar en evidencia a los que enseñaban por mentiras, como hoy en día hay falsos apóstoles. Esta iglesia sufría mucho, pero sabe, dice Dios: Pero tengo una cosa contra ti, que has dejado tu primer amor, has dejado ese primer amor que tenías desde el principio. Y yo digo a la iglesia hoy en día, reflexionemos. ¿Qué cosas estamos haciendo según la voluntad de Dios? Pero también reflexionemos qué cosas no estamos haciendo bien. ¿Qué cosa hemos dejado de hacer? Bueno, y dice Dios: Por eso recuerda de dónde has caído, es número 1. Dos, vuélvate a Dios, y tres, y haz otra vez lo que hacías desde el principio. Y por último dice: El que tiene oídos, oiga lo que el Espíritu dice a las iglesias. A los que salgan vencedores les daré de comer del árbol de la vida que está en el paraíso de Dios. Entonces Dios nos invita a reflexionar como iglesia. Uno, Dios conoce lo que hacemos. Dios conoce y va a reconocer las cosas buenas que hacemos, pero también nos corrige diciéndonos que hay cosas que nos hace falta por hacer. Y Él dice, nos llama al arrepentimiento. Vuelve a Dios y haz lo que a mí me agrada, haz lo que hacías desde el principio. Y si haces esto, dice Dios, tendrás parte del árbol de la vida que está en el paraíso de Dios. Eso es lo que hemos compartido en mam, así que quizás en una ocasión vamos a hacerlo en español, pero que Dios lo bendiga. Muchas gracias por su sintonía y quizás más tarde o mañana volveré a compartir un mensaje más de la palabra del Señor. Que Dios te bendiga. Los amo mucho en el nombre del Señor. Sigamos adelante, los que hemos confiado, reconciliémonos con Dios, y los que todavía no se han rendido a los pies de Cristo, con todo mi corazón y mi amor por ustedes, reflexionen, ríndense a los pies de Cristo. Venga lo que venga, pase lo que pase, nuestra fe nos llevará con Cristo allá en la gloria. Bendiciones y feliz día. Hasta luego.